काकी राम राम। ए, राम राम बेबे, राम राम। भगवान ठीक सो? सुख शांति दे, बूढ़ सुहागण, लद्दो बद्दो, मूछा बो, गाड़िया ल्याओ। तेरे भाई भतीजे बने रहे। ए बेटी। हाँ काकी। ए बेबे, पाथो सो तम? और ए काकी, पाथे सै। ए बेबे, इब तो मत कुरड़ी में गेरा करो, इब तो वे नहीं लागते। कहाँ? ऐसे बन जा के लाग जा है, फेर संभाल के जा सूं। ना, ठीक सै, छोटे छोटे पाथे तावले उठ जा। और तावले उठ जा सैं। और वाहे बात सै बेटी, जो करेगी आगे आवेंगे। सही बात है काकी। मने लुगाई पाथन के टाइम पे तो पाथैं ना, हाँ। फिर आंडैं मांगती। सही बात है। अरे बागा इब गां भी ब्याण न हो रही सै। अर तो चाहिए भी। नहीं, चाहिए बेटे, ब्याह पाछे तो। जब ए तो फेर करने पड़े सै। न्यू कहा करें रानी बन के खा ले, बांदी बन के कमा ले। सही बात, करना चाहिए धंधा अपना आए करम। नहीं। और आए काकी। ठीक है, आड़े गोस्या में ए बात करिए। ए माँ, बात के पाई थी मेरी काकी। हाँ, ए। ए कर लेण दे, के मैं तो या सही करण आ रही सी। ए मैं तो खेत में तै आई सूं। अरे, इबे आई थी, कोई बार कोन्या, इस तरह तो ए पेटा पाट गया। मैं देख, देख। कहते मैं देखूं थी तू कितणी हाण की खड़ी सै। ओहो। हैं? ए बेबे, कती ऊं ए नॉर्मल सी एक दो बात कही है, अर तेरा आना होया बस। ए बेबे, जा, जा, अपना पाणी पी ले जाके। आए माँ। आदमी थूक बिलोने। न्यू माणसा गेल ना बिगाड़्या ना करते अड़ोस पड़ोस में, ठीक है? ना बोले, चुप हो जा, ठीक सै ना? हाँ। अरे, गोसे ठा ले। ठा लूंगी। न्यू तो माणस ने माणस कोई बोले ए कोन्या। सुन, तू तो ताले कर गी ए बेबे। तू मेरे तै बतला, चाहे घरक्या तै बतला, पर बहू तै क्यूं बतलाई? ए, तू ठीक है। घमंड में सड़ गई, काल ने मेरे भी बहू आवेगी, ठीक सै? मैं जब तेरी बहू तै कोन्या बतलाऊं, काम होगा जब तेरे धोरे आऊंगी। चौखा ठीक है। मैं काम ना आई अर ना मन तेरी बहू का कुछ तोड़्या। आंदी ने या बोल पड़ी, मैं भी बोल पड़ी। और ए काकी कोई बता। शर्म नहीं करा करते। ओ सीधी लिकड़ जा। ओह नो। चौखा बेबे। काकी कोन्या करे इज्जत। हाँ, राम राम तेरी। चल। इन्हें ना तो इज्जत करणी। ए, तू क्यूं घणी बांडे है? न्यूए आई थी के? देवे सारे गोसे ठवा दिए। लोगा तै यो बिटोड़ा क्यूकर होगा? तने शर्म भी आवे सै? मंदी बोले, गाम ने ना सुणावे, ना इज्जत के झंडे बांधे तू, ठीक? अच्छा, मैं झंडे बांधूंगी? हाँ। तू तो बड़ी इज्जत आबरू आली आ रही सै। ठीक, घणी ना बोले, ऊपरा ये गोसे ठा ले, मन्ने के बेरा, तू दोफारी में न्यू लिकड़े सै, ए तू घरा चार धंधे करे, तू तो लुगाइया ने बिगाड़ दी, न्यू ए तो है ना घर में, कती न्यू सींगा माटी ठाए रह सै। डट जा, थूक ना बिलोया कर इतना, ठीक? घणी ना बोल ले तू, ठीक है? ये गोसे ला ले। थोड़ी हाण ने चुप हो जा, मेरी भी सुण ले। अरे ना, यो काम काम ना मतलब न्यू करया कर, कितना ए कर ल्यूं, कितना ए कर ल्यूं, पर तू है ना, तेरा आगे ना आवे मेरे करे होड़ काम। तेरी समझ में ना आती, तू करे के है, हैं? मैं कुछ ना करती, 2 दिन तू करके देख ले ने। तड़के या आड़े बैठी थी, वो सारा कढ़ावणी बिलावणी मैं करके आई सूं, आई मैं करण की सूं? ब्याह के तो मैं न्यू ल्याई थी, अक ले भाई बूढ़ी हो रही सूं, बहू के रंग चाह देखूंगी, पर तू कड़े दिखावे, तू तो गोस्या में लुगाइया ने बुला बुला के बतलावे सै। दो काम कर लिए तो के चाला पाट गया और इब्बे तो खटोले में घलण की सोच रही सै के? अरे घणी ना बोल ले, समझ गई? घेटवे ने दाब दूंगी कती। हाथ ठाण की जरूरत नहीं सै, कती नहीं ओटूंगी। मैंने 100 बार कह राखी है, अपनी इज्जत करवा लिया कर। ना मैं करूंगी नहीं कती भी इज्जत। तू बेबे बढ़िया खानदान की कोन्या, तू तो बहुत बोले, अर बत्ती बोली ना, जोहड़ में गेर दूंगी। तू तो बहुत ठीक है। बढ़िया खानदान की है ना, जो अपणी बहू के ऊपरा तली होण लाग रही, तेरा तो खानदान बहुत बढ़िया सै। ए, मैं तो बाट देख के आड़े आई सूं, ना तो मेरा के काम गतवाड़े में। हाँ, ठीक है, तू टोह लो आई ते ना, कढ़ावणी बिलावणी के करे, अरे मैंने सारे करणे पड़े। ठीक है, घणी ना बोले, अर तावली आ जा घरा। कोन्या आऊं, मैं तो काम करके आऊंगी। तेरे कहे मैं चालूंगी के मैं? काम तो तने कर लिया है बिटोड़ा, ये गोसे दुनिया ठा लेगी। औरा का बिटोड़ा हो जा, तेरा क्यों ना होता? देख क्यों कती ना होता ना? कान में बोला सै कती। ना, कान में क्या ने बोलूं सूं, स्पीकर लगा दे। मन्ने न्यू कह रहा है प्यार तै तो तू करवा ले कितने भी काम, छो तै नहीं करूंगी मैं कती भी। छो तै करवाऊंगी, ठीक है। और कती चोट तै कराऊंगी। और बोल। कती भी ना करूं। अर ठाके तसला घरा हो ले। कती भी ना करूं इब तै। आए, इसके तो कुछ ए शर्म कोन्या। घर में तो बोल लिया करती तू, बाहर भी इज्जत तारन लागी मेरी कती। कोई देखेगा तो के देखेगा? और काकी आगे भी तू के बोली? सुण, इतनी इज्जत के झंडे ना बंधवावे। मैं तो लाख बोलूं, तेरा बोलना बणा सै के निरभाग। अपना ऊपर तली जब तू खुद करवा री सै, इतनी बोलेगी तो मैं ना करूं इज्जत। मेरी छोरी नै देख, कती समानती नहीं, सासू एक बार काम कह दे, कती न्यू फटाफट काढे है, काढे है, वे संस्कार दे रखे मन्नै। उसकी सासू बढ़िया सै, एक हाथ ताली ना बाज्या करती, ठीक? उसकी सासू नै बढ़िया ढाळ राखते हैं, तेरे के ढाळ ना राखते। ए, मेरी बेटी सै बढ़िया, सासू तो सबकी ए इसी हो सै। समझगी ना? एक एक लखन न्यू पढ़ा रख्या है आंगलियां पै। 4 बजे तक अगली खड़ी हो ले है, अर तू उठे ना 10 बजे तक भी, अर 10 बजे आके तू गितवाड़े में आ जाए। तेरी छोरी नै खा ली मैं कती, ले दे छोरी ना गड़ा दे, मेरी छोरी न्यू करे, मेरी छोरी न्यू करे। अरे पड़ोसियां के ना गाऊं, गीत तो अपणे गाए जाया करे। कुणबा बढ़िया मिल रह्या सै उसनै, ठीक है? मिल रह्या सै, आपा बढ़िया सै, जब कुणबा बढ़िया सै। चल, आगे नै हो ले, मैं आगे तो सलार तावळी आ जा। मैं अपणे आप आ जाऊंगी, जा। आप कर लेगी, बैठी साड़े। हद होगी कती, हैं? ले दे छोरी नै गाण लाग जा सै। इब तो घाट मैं भी कोन्या। इसा घर घालूंगी, समझ में बात ना आवैगी। उस छोरी का भी नाश नी करवाया ना, अर तै मेरा नाम भी मीनाक्षी कोन्या। फिर देखूंगी किसनै गावैगी या, उसका भी खड़ा नाश करवा के आऊंगी। ले है, बेइज्जती करण आ जा सै। इन्हें तो मैं देखूंगी। हाँ ए, ऊं तै या जाण नी दे मन्नै, पर किम्मे ना किम्मे बात बनाणी पड़ेगी, प्यार तै बोलणा पड़ेगा, किम्मे कहणा पड़ेगा, जब जाण देगी। ना तै इतनी तेज लुगाई सै ना, मन्नै तो बाहर पां भी ना टेकण दे, कळेश कर देगी कती मेरे जी नै। माँ ए, ए माँ। हाँ। मैं तेरे आगे घणी बोलगी, मन्नै माफ कर दे। रुक पहल्यां, न्यू बता, यो दो दिन होगे, यो बाहर पड़्या सै, यो क्यूकर घल्या करै? इन्हें घाल, गर्मी लागे सै। ए माँ, यो तो मैं घाल दूंगी। हाँ। मेरे दिमाग में एक बात आई। हाँ। प्यार तै सुण ले, न्यू क्यों लखावै सै? मैं न्यू लखाऊं, तू इतने आराम तै क्यूकर बोली? कोसी टब्बड़ फेट गई, कोसी नै गोली दे दी, प्यार तै ही बोल्या कर सासू तै। माँ, मन्नै अपणे आप सोची या बात। हाँ? मेरी नणद इतनी बढ़िया, हाँ? इतनी कामल। या बात सही कही। इतने काम करे वा, इतनी बड़ाई ले री वा। हाँ? अर मेरा उसतै फेटण नै नरा जी करग्या, मखा ले जा आऊं उसके धोरे। या तो तन्नै बढ़िया बात कही। और? या बात कहे पाछै तो तू मन्नै थोड़ी थोड़ी बढ़िया लागी। चलो बढ़िया बात है माँ, अर अगल्यां का भी लठ रहवै है कि इनके घर में आवे जावे सै। हाँ, बढ़िया बेटी, उनका भी न्यू दाब रहे अक भाई भाभी बेरा ले हटे, और? संभाले हैं। सही बात, दाब रहेगी। और? हट जागी बेटी। मैं तो माँ इब जा सूं। मैं तो कती जाण की लगन लाग री सै ना। अच्छा। और? ठीक सै तै, तावळी तैयार होकर चली जा। ठीक सै, मैं तैयार होकर जाऊंगी तै। हाँ, तावळी चली जा। अर ना तै के करेगी तू त्यार होके? मन्नै तो यो बढ़िया सूट लागै सै, ब्याह पाछने पाछे तै मेरे तो बर्दाश्त नहीं होती। तू न्यूए जा, अड़ा लेकर नहीं। ठीक सै माँ। हाँ। ना माँ, उड़ै तो भूंडी लागूंगी ना, मैं सूट बदल जाऊंगी, बढ़िया सा पहर के जाऊंगी मैं। ठीक सै, तो तावळी जाइए बेटी। और? अपणी नणद का भी ले जाइए। और? उनकी सासू का भी ले जाइए। नरे फ्रूट लेके जाऊंगी मैं। हाँ। सामान बढ़िया लेके आज तो जाऊंगी। तन्नै है ना कती की हा घाल दिया। ले आ तो तेरे पां दाब दूं माँ। ओ, कती जीऊंती जागती रह। उठ ले बेटी, उठ ले। दाब दिए। कती तावळी जा। ठीक सै, मैं सामान सुमान लेके जाऊं सूं मैं। ए, आज तो मैं बहुत राजी होई। देखिए, बेरा ना बेबे, आप बुद्धि लड़ाई सै अक किसे चाली पड़ोसन नै दी सै शिक्षा, पर किसे नै दियो, कती बढ़िया। मेरी बेटी के जागी तो दाब रहेगी किम्मे ना किम्मे। माँ, भर गया? भर गया? हाँ, नहीं तो इतना बेटा भर गया। ये बेटी, दूध ले आ, एक बाल्टी में पानी की होता है। ना माँ, तो की है ना, फिर घर से ही ऊपर चढ़ के भर दिया सारा। बस तो बेटी। हाँ। बस सही हो गया। हाँ ए बेटी। ये तो घणे क्यों रह गए, माँ? दोनों और ना भर के। और ना भरा, माँ। ये बेटा बता दी बहू नै। न्यू पूछी बेटा, ये तो घणे राख दिए, क्यों होता है मन्नै? अरे हाँ, तू तो कह काम का था। दुखी होई है माँ, आपां भर लेते, देख क्या, गद्दे ने भर दिया ना। ओ ए बेटा, दुखी के होणा सै बेटा? सारा काम कुणबा मिलकर करेगा, उसमें थकान ना बने। सही बात है। अर बैठी बैठी न्यू गठूले जाऊं तो मैं दे दे बद्दू ना है। ना, ठीक है माँ। अरे बेटा, बड़े आदमी नै राजी बोले जाओ। दुनिया हाथ गोडे चलना, काम करना जी करे सै। माँ, ये ना सत्य तो दो चार कट्टे और भर लेंगे इधर। ए बेटी, काय भर लिए? पाछे जितने बचते रहेंगे उन्हें बेच देगा। ना, ठीक सै। अरे यो तो न्यू की न्यू ठेली ले जा था। और ले जा तो ठीक रहवै है। मन्नै कह दे बेटा, बतेरा ठिकाणा सै, अर ठेके भरे पाछै अरे दे सर दिए। के हैं, चले जाएंगे, गाम में चले जाएंगे। गांव में चले जाएंगे बेटा। ठीक है। थ्रेसर के आजकल कौण कटवावै सै, कौण कटवावै सै? पाँच चार किले कटवा राखे सै पूरे पान्ने में। और गाम में होंगे सारे 50 किले होंगे। और बेटी, वाहे बात सै, थ्रेसर का तूड़ा भी बढ़िया बणै सै। ना सही है माँ, मैं चा बना ल्याऊँ, तू बैठ जा। बना ले बेटी। ठीक सै, ले कुर्सी दूंगी। अक खाट डाल दूं? ए, हौसला सा बढ़ जा सै न्यू, पूरा कुनबा कठ्ठा मिलकै काम करे है ना। हाँ, न्यू तो हम अपन जी लागे बेटी, काम करते हैं ना। पर काम ए करे जाओ सो, क्यों, मैं नहीं करती रहूंगी तो बढ़िया रहूंगी। ए माँ, फेर हम भी न्यू सोचां क्यों दुखी होवे। यू गेट बंद कर, फाट रहा लिया है। गेट बंद कर दे बेटी, माखी बड़ेंगी। मौसी, राम राम। ए, राम राम बेटी, राम राम। न्यू क्यूकर अचानक? और ठीक सो? ओहो। बढ़िया बेटी। आगी। हाँ, आगी। और ठीक हो? बढ़िया। ठीक है तू? हाँ, घाल ले। मैं बेटा, ठीक हूँ। घाल ले। और रेखा कित जा रही है? रेखा भीतर में बड़ी चा बनावन। ये ठेका भरां सैं बेटी। अच्छा, ठेका पर? हाँ, सारे लाग रहे थे। न्यू क्यूकर दर्शन दिए? बस न्यू जी कर गया। अच्छा। ये क्यों, रेखा ने छोड़ दिए, काम कुम ना करती के? देख बेटी, न्यू मत कह दिए, तेरी ननद जिसी कोई बहू नहीं आड़े सी कर। ठीक है? फेर मैं कहूं गेहूं न्यू खिंड रे, गेट में तो आ जा माणस, मैं भी उड़े घूम के आई सूं। ए बेटी, यो ईब खुल जाएगा, बिकवा दूंगी। ना, ना, तो ये तो कितना ना कितना कट्ट्यां में घाल के टेक देती तो नी कम मेर होवे। ये तो। बेटी, ये कट्ट्यां में मावें सैं इतने गेहूं? कई कट्टे भर जाए होसी। बेटी, म्हारे तीन ठेके थे, वे दिए भर, और डांगर ढोरां में लाग जा सैं, पाँच चार कट्टे और भर लेंगे। बाकियां ने बिकवाऊंगी बेटी, घाल के। राम राम नणदोड़ी, ठीक है? हाँ, मैं ठीक सूं, तू बता। करा ले, ले चा पी ले। बस न्यूए जी कर ग्या आण नै। ले, चा पी ले भाभी। अपणा घर कोन्या के? ना, तेरा ही है भाभी। फिर? और माँ ठीक सै? हाँ, माँ बढ़िया सै। बहुत बढ़िया मौके पै आई, देख, चा बनाई पाई तेरी ननद। हाँ, थारे ताईं बनाती होगी या, जो मौका लग गया होगा मेरा। ना भाभी, इसी एक दो कप तो मैं फालतू बनाया। के बेरा था मेरा। बेरा तो नहीं था, पर बेटी आए पाछे बना, पर मैं न्यू कहूं ना भाई, बहुत बढ़िया टैम पै आई, बनाई पाई सै। और गेहूं गेहूं ठा लिया भाभी? सब कुछ ठा लिया। अच्छा, रोटी बना दूं तो? के रोटी बना देवे, बैठ जा, कौण? चल ठीक है। आए मौसी, इसनै चा चू बनाणी ना आती के? अरे बेटी, मन्नै तो किमे कमी ना लागी, मन्नै भी घूंट भरी है। मन्नै तो स्वाद सा ना आया, मैं तो ना उड़े दूध में पत्ती गेरया करूं, इसी गजब की चा बनाया करूं, पड़ोसी भी सराहया करें। मैं तो भाभी दूध में गेर ल्याऊंगी। इसी बरकत करती फिरै। फेर इब पानी में, पानी क्यां ती गेरया था इब? इतना ना गेरया। अरे एक बात बता बेटी, कुणबे की चा थी या, पत्ती गेर गेर पियांगे, एक झोटी दूध देवे सै, और तो चा में लाग लेगा, फिर घी, सीत, दूध सब किमे चाहिए है। आए मौसी, मैं के रोज रोज आऊं सूं, तमने बेरा मैं कै दिन में आई होंगी। फिर तेरी एकली की तो नी बनाई, तेरी एकली की बनाएंगे तो पत्ती गेर देंगे बेटी। हाँ, मैं इसी चा ना पिया करूं, मैं सुथरा खाया पिया करूं, और कुणबे ने भी सुथरा दिया करूं। न्यू ना दिया करूं सासू ने पानी की दे दूं, मेरे बस की बात नहीं मौसी कती भी। देख बेटी, या बात तेरी ननद की कहनी पड़ेगी। जिसा घर में हो ना, उसाए बरकत कर दे है। भाई, घणा हो जब घणा बरत ले, थोड़ा हो जब थोड़ा बरत ले। बता बढ़िया ब्योंत सै, इसमें भी या बता क्यां ती न्यू रोग काटै सै। ल्याई मैं भाभी। सुथरा देही कै लागेगा, 2 दिन ज्यादा काम होगा ना बता। ल्याई बे, इलायची अदरक और कती देख ले दूध की बना के ले आई। तावली ए बना ल्याई। उबाला दिया अक ना दिया, न्यूए काची ठा ल्याई। पी कै तो देख ले एक बार। जी तो करता नहीं, इसा मूड सा खराब हो गया। ठीक। सांझ नै ताता पानी कर दिए, फिर न्हा लिए। कर ले बेटी, कर ले। ठीक ठाक सै, आज काम सा चल जावा। चलो बेटी, वा पूरे कुणबे की थी, एक की तो, मेहमान की तो सुथरी बणया करे। मौसी, मैं तो अपने कुणबे ने फल फ्रूट काट के दिया करूँ, माँ सासू, वाहे बात हाड गोडे चाले जाएंगे, बढ़िया खावेगी तो। हैं? मेरे पे तो काटी नहीं जावे। घर के हिसाब से तेरी ननद घणा बढ़िया काम करे है, और मैं तन्नै कहूं न्यू करती रहिए बेटी, सब क्यां में बरकत सै। चल ठीक है, तो मौसी बढ़िया बात सै, जब बरकत है तो और के चाहिए, है ना? बेटी। माँ। फिर वो नहीं आया? कौन? रेखा का भाई। वो तो बाहर जा रहा है, कई दिन हो गए। ओहो। गुड़गांव जा रहा है, उसकी कंपनी में बात होगी थी। वो गुड़गांव में रहवेगा। फिर तू भी गेल्यां जांती होगी। कित, मेरी सासू पे कित काम बणै है, मौसी, इतना काम करूँ सूं मैं तो बहुत घणा। ए बेटी, तू ए करेगी जो काम से थारा, सही भी फिर उनकी इब धोरी तने वाली, इब तेरी मैं सासू लकड़ की। जाऊं, थारे पर के न्यू कहेंगे, सासू आड़े पड़ी सै अर बहू लिकड़गी बटेऊ गेल्यां। चल, अच्छी बात से बेटी। है ना? बड्डी लुगाई की सोचेगी, दुआ देवेगी। हाँ, और और फिर कित की बार दुआ देवे है। लड़े जा सारे दिन, दुआ देन का के काम? के कहती बेटी? ए मौसी, कुछ ना कहूं थी मैं, बस। ना, कुछ तो कहती। मेरे मन की के बुझ जागी मौसी, तू रहन दे। क्यों बेटी, बता, मिल लिए तो, तेरी नणंद तो दूर जा री से। इसकी माँ तन्ने तंग तो ना करे से? ए बेरा कित सुणती पावेगी या। ए मेरी खातर पाणी धरण जा री से। बुरी सापणी है या, कितै खड़ी पावेगी। तू न्यू ए कह से बेटी। ए मौसी, घणे दूर का सफर था, मैं तो कती हारगी। चाल ले भीतर, बात करांगे, मैं लोट ल्यूंगी। भीतर। हाँ बेटी, पाणी होग्या होगा नवाया, मैं तो गर्दे में हो री सूं, गेहूं घलवाए थे ना, नहा के आऊं, तू चाल ले। ए मौसी, के गर्दा गुर्दा, ठीक से, फिर नहा लिए। मैं आ री बता, मैं के रोज रोज आऊं सूं? चाल ले बेटी, फिर नहा ल्यूंगी। और के? झाड़ ल्यूंगी मैं तो। और झाड़ लिए ना, मैं झाड़ दूंगी। ना बेटी, न्यू तै बदले तै खसटनी सी मार हाँ, दिया थोड़ी करे। आण में बदल लिया, बतला ले। हाँ, फिर बदल दूंगी। आए तो न्यू सरक सी मार जा। और ए मौसी, वो तो सही। देख, बेड भी ना संगवा राख्या। ए बेटी, शुक्र चादर पहल्यां लामणियां के काम में फंस री से, अर फिर दोपहरी में ना भरे जावे, हमने बखत बखत ठेके भरन लाग गए। या बेचारी अपने और काम ने संगवावे, फिर संगवा लेगी, सब दिन पड़्या से। अरी मौसी, मैं एक बात बूझूं सूं, तू इतनी बड़ाई गाई जा, इतनी बड़ाई के लायक कोन्या मेरी नणंद। क्यों ए बेटी, इसी के बात हुई? तम ब्याह के ले आए, तमने के बेरा कोन्या इस बात का? बेटी, मन्ने तो तहकीकात भी करी थी, कोई कमी नी पाई तेरी नणंद में। इसे माणसां से तहकीकात करी होगी तुमने, ठीक, जो उनके माणस थे। इसी के बात है बेटी? जब तुमने बेरा ही नी इस बात का, तो अगल्यां ने लको कर राखी से इस बात की। बेरा ए नी, किमे बात बतावेगी तो जिब बेरा पटेगा। मेरी नणंद पे केस चाल रह्या सै। केस? हाँ, वो भी खून का। हाय! अर वो तो मेरे अपने सो ज्यांते बताऊं ना, मन्ने के जरूरत पड़ी थी। खून का केस? और तेरी नणंद पे? अर वो भी के बात थी, पाणी के ऊपर बात थी। आए मौसी, पाणी ते किसे ने भी दे दे, न्यू बता के बात होगी। सही बात है बेटी, पाणी तै पतला के हो से, अर जो लुगाई पाणी पे इतनी बड्डी लड़ाई कर दे, केस ताईं के बन जांगे, वा तो लुगाई ए कोनी। पाणी भरण गई थी, एक लुगाई पहलम भरण लागगी, टोकणी मारी सिर में। हाय! वा तो जब की जब मरगी। अर जब इन्हें लको ली या बात, जब तो तावळी तावळी इसका पर्चा कर दिया। जेल में भी गई थी या। दो किल्ले बेच दिए इसके बाबू ने, जब या जेल में ते कढ़वाई अर केस ते बचा ली इसे। ए बेटी, देख, इस बात का तो हमने भनक भी नहीं लागी, हम तो यो रास्ता ल्याए नहीं है। कित लागे थी, लको रे थे वे। अर वे दो चार माणस इसे खड़े कर दे जो उनकी कहन बोलें। दिमाग सही न्यू थम में कोन्या था। अर मौसी, तू बच कर रहिए। या तो बेबे सही पीण साफ सै। मौसी, तू बच के रहिए, तेरे मारे बताई से मन्ने या बात, तू मत बोलिए घणी इसके आगे, कदे तेरा कुछ कर दे या। ए बेटी, मन्ने तै इब अच्छी ना लागे, या बात दिमाग पे चढ़े जागी, जे चाहे मेरे तै कितनी अच्छी बोल ले, पर या बात घणी कसूती बता दी तन्ने मेरे पे तो। तो मौसी मन्ने ना कालजे में जाकर लागी बेटी या बात। आए मौसी, कालजे में ते लागे, जब न्यू बता घरां आगी, हम ते इतने सूधे हैं, अर इसी आगी बता थारे, करम फोड़ दिए कती छोरे के। ए बेटी, मैं तो छोरे तै कहूंगी, मान ग्या तो मैं तो छुटवा ए दूंगी। और इसी ने रखेगा कौण, न्यू बता। सही हद बात होगी से। कती। सही बात से बेटी। शर्म आणी चाहिए इसने ते। ए मौसी, चिंता ना करिए, ठीक? हाय, चिंता ना, के छोटी बात सै? जो लुगाई आदमी ने मार दे ना, अर तो दूसरा कांड भी करती ना कतराया करे बेटी। कोन्या कतरावे या, जब तै इसके आगे घणे मत बोलियो तम, मन्ने ज्यांते बताई सै। घणे बोलोगे ना। बहुत बढ़िया से मेरी नणंद। सारा काम कर ले है। इतनी बड़ाई ना करे भाभी, वो तो मेरी माँ ने बेरा जिसी मैं हूँ। और सारा माँ बेरा तो है। पाणी कर राख्या, नहा ले। ए ठीक से, नहा ल्यूंगी। मन्ने के तक का जमा नहीं से। आई मारा फी में हो री है, वा अपना फिर लड़ेगी। कितना तू फूलां में बैठावे मन्ने, जा कर ले अपना काम। क्यों सिर पै आण चढ़ी? आए माँ, मैं तो न्यू कहन आई, मखा नहा ले, न्यू के तो बोली माँ। कोई ना, मौसी कह ते फेर बेबे कर ले काम। हैं, मैं बैठी सूं आड़े, कुवाण में नहा लेगी। ठीक से फेर माँ। अर देख माँ, सब तो फोन करके भाभियां ने बुलावें, अर देख मेरी भाभी कितनी बढ़िया, बिना फोन करे आगी ना, न्यू बेरा ना भाई काम छिड़ रहा है ना। आना ही था। भाभी न्यू तेरी बता। कती काम मिली बे। है ना? हाँ। कती इसमें लाखों में एक है मेरी भाभी। कोई का रोल नहीं। समझो है मेरा। और सारा दुख सुख समझूं मैं तेरा। हाँ, ठीक से तो माँ। ठीक से बेटी, कर ले। मीठी बिजली। मीठी बिजली है बेटी, हाँ। बेरा पाट्या मन्ने तै मौसी तू सुधी सै, जबै कुछ ना कहती, जिस दिन थोड़ी बहुत ही ना कुछ कह दी, तन्ने कुछ कह दी ना, उस दिन कोने देख्या। मन्ने के बेरा, या न्यू अपनी भूंड दाबण की मारी अच्छाई ले रही है। और को दिन के चोचले, अपना असली रूप भी दिखावेगी या। इसा माणस डट्या नहीं करता। ना बेटी, मैं तो छोरे तो कहूंगी, अर कती मान गया ना, इन्हें तो तलाक दिवाऊंगी। मन्ने तो या सुहावै कोन्या। न्यू के सुहावै, दूसरा ब्याह करवा दे अपने छोरे का। न्यू बता, या अपना घरा बैठ जाएगी, हैं? केसां पै जावै, न्यू बहू आच्छी लागै घरा? जबै तो तगाजे तै इसने बुलावा सां। तारीख लागे सै इसकी। ओहो। हाँ। फेर बेटी, तारीखां पै आड़े तै तो कदे ना जानती या। आड़े तै क्यूकर जावै, छोरा बूझै कित जा है तो के कहेगी या? बस अपणे घरा ए जा सै। फिर घरा तै जाके इसकी माँ गेल जा सै या। अच्छा। और? जब बता 6 महीने नहीं होण देते, दो तीन गेड़े कटवा दे हैं। और देख ले, ये दोनूं 40 इसकी मारी या दोनूं, देख ले, इतनी बड़ी बात ल्हकोई, शर्म आनी चाहिए, हैं? चाल मौसी, कोई ना, तू चिंता ना करे, मेरा तो फर्ज बताण का था मौसी, हैं? बहुत बढ़िया करी बेटी तन्ने। और? मार ना खाऊंगी मैं। और मन्ने न्यूए बताई, मैं कहा आगे जाके वा बात बोलण तै पहले 100 बार सोचेगी, अरे कि मेरा गुंडा काटोगे तुम भी। या बात छोटी कोन्या बेटी, धरती पाटर ले बेवाड़। चल मौसी, मैं पानी घाल दूंगी, या तो के पानी घाल लेगी, ना लिए, इसके हाथ का तो पानी भी मत घलवाइए। कदे न्यू कहेगी दुखी कर दी काम में, रोला घाल लेगी। अब आ जा। ए बेटी, मैं तो कित न्हाऊं, मेरा न्हाण नै जी ना करता। ए मौसी, मथा आ इसी जा। लंका बहू बड़गी म्हारे। मैं ना न्हान्ती बेटी। ए मौसी, मेरा तो जी उतर गया, देख। ये मुंडे देखिए, ये देख सारे के लाग रहे। चल मैं घाल दूंगी, उसपै ना घलवाइए। अरे इब ना खा, आप खा लिया करेगी। ये एक ता ठाया नहीं पांतला कट्टा है। अर सुन ले बेटा बात, ये नार फूस का सब वा करेगी रोज। वा करेगी। हाँ, वा कर रही है काम। तन्ने भी सिर पै बैठा ली, मन्ने भी बैठा ली। कर ना रही तो ईब कर लेगी। और सब काम करी सै, इसे इसे घोटाले कर रही है वा। घोटाले कर रही है? हाँ। ऐसा के कर दिया उसने? सुणैगा ना, धरती पाट जागी। अपने घरा पानी भरे थी, एक बुढ़िया ने आगे ना डाली आप इसके। हाँ। इसी बाल्टी मारी, वा उड़े मरगी। अर बेटा, इका तो केस चाल रहा सै, खून कर रही है या। उड़े मरगी, केस चाल रहा है? हाँ। बताई तो कोनी इसने कदे? कदे सांस भी ना काढ़ी इनके घर क्यां नै, अरे तै म्हारे तै बेरा पाट जाता, हम के ना ब्याहते। कदे भी ना, अर ब्याह तै पहलां का चाल रहा है? पहले का, कदे कंवारी ए का सै बेटा यो, इब तीसरे दिन जो जा है ना। अरे भाई का देख, एक मिनट का भरोसा ना, कदे मेरा ए करे काम। हो गया। तेरा कर दे, मेरा कर दे, इसी लुगाई का तो हाथ साफ हो जा सै। अर बात सुन ले बेटा, ई बात की तह ताईं जाके नै, अर हम तो इसने रखें नहीं। ए तो हो रहा है, पर माँ, मैं जाऊं तीन चार दिन के नाम का बाहर। ठीक है, और तन्ने जो कुछ करना हो कर ले। हाँ, ठीक सै, वो काम मेरा सै। हैं? मेरा सै यो काम। हाँ। और पर मेरे बीच में नहीं बोल पड़ेगा बेटा, मेरे तै बर्दाश्त नहीं हो रही है। और बात सुन के तेरे बीच में, जो कर अपना कर ले, ठीक है? मन्ने तो देख बाहर थोड़ा काम सै। हे, मन्ने तो इतनी लाड प्यार तै गुड़गांव करे, जाऊं इतनी तो एक बार। भोली मान रही। जाया बेटा, मैं देखूंगी इसने तो। या कोई ना म्हारे घर के लायक। बहुत बड्डी बात ल्हको राखी इनके घर क्यां नै तै। कित जाओ कपड़े ले रे? तन्नै क्या करणा है? कितै जाऊं मैं। चलो क्या तो बोलो। घणी मेरी वो मत राख्या कर तू, कित जाऊं कित ना जाऊं। फिर न्यू तो बूझ लिया कर, ले पानी पात घाल दूंगी। क्याहें की मन्ने जरूरत ना, मैं तो आप घाल लूंगा। ठीक। हाँ, ये पूछा है। सारी पूछै तै अपणी भी बताया करे। मैं क्या लुकाऊं, मैं तो सारी बताऊं हूँ। तू के म्हां नै ल्हकोती? मन्ने बेरा जितनी भली सै तू, रहण दे। गलती हो तो वो बता दो। बता रही है। हाय, बेरा ना आज तो यो भी झूठ ना बोल रहे है। आज मेरे तै तो कोई गलती भी ना हो रही। चल, कोई ना। हाँ, ये जो चाहूं थी वो हो गया। इनका तो कती खड़्या जूत बाजण लाग गया। और इसकी माँ कहेगी, "मेरी बेटी बस री, मेरी बेटी बस री।" ये बेरा चालैगा कती। इनका तो बढ़िया सांग माच रहा, कती सवाद आई मन्ने तो। ले रेखा के और मजे ले ल्यूं एक बार। रेखा। हाँ भाभी। हाँ, ये नंदोइया क्यूकर बोल्या, मन्ने तो आच्छी बात नहीं लागी। ना, बस न्यूए ठीक बोल रहा था, क्यूकर बोल रहा था? ना मेरे तै नै कती खूब उतर डाला रहा है वे, जो देख पता ना लाग्या। बता, तू तो इतनी प्यार तै बोली, अर वो कितना उछल के बोल्या। ना, इसकी तेज आवाज है ज्यादा। फिर हाँ, त्योरी भी गेर रहा था माथे में, जणू तन्ने देख कै राजी नहीं हो। ना ना, क्याहें की टेंशन होगी ज्यादा। हाय, मन्ने तो बता चिंता और होगी, मेरी ननद गेल बता के बण री सै। हैं? कुछ ना बन रही भाभी, घरां में न्यू होए जाया करे, इसमें किधर जाना क्या है? इतनी छोटी सी बात पै बता, बहू तो सेवा पानी करे, आदमी न्यू चिल्ला चिल्ला पड़े, इज्जत तो के सै? ना, कुछ भी कोनी इज्जत तेरी तो आड़े। इसी बात कुछ भी ना है, मेरी सासू भी बढ़िया है, मेरा आदमी भी बढ़िया है। तू मत बता, मन्ने तो सब कुछ दिख गया। ठीक है भाभी। हाँ, मैं रही, रोण नै जी करे, मैं रही। ना, क्यों रोऊं? ना, ना, ना। जे मेरे सासू ससुरे, मेरा आदमी बढ़िया रहा, मैं रोऊंगी क्यों? फिर है ना? घर में किसकी ना होती है। मन्ने तो तू दुखी लागै, तू बताना नहीं चाहती, कोई ना मत बता। ठीक है, वो तेरी मर्जी है। मेरे भाई गेल्या तेरी नहीं होती एक आधी बार? ना, वो तो कदे भी नहीं होती म्हारी तो। मेरे तै तो बहुत प्यार तै बोल्या करे वो। फिर उसने नहीं तक कही यार कोई बाहर जाऊं, दरवाजा था तो उसने ना बताई। इतनी त्योड़ी गेरै कोनी, मन्ने के दिखै कोन था। न्यू कर, चाय बना ले, चाय पीलांगे, भीतर ले आइए। ठीक है, बनाऊंगी। वो तो जो बेरा है। हाँ, या सही कह्या करें, ऊतां के ना बदनाम अर सूधे काढ्ढें काम। शकल की कितनी भोली सै, कितनी मीठी बोले सै। मतलब, न्यू मान रही थी, म्हारी जिसी बहू तो पान्ने में कोई ना। अर के बड़ाई करती हांडू थी, मन्ने के बेरा है, खूंटे खोद कै आ री है। अर कदे बेरा पाट ग्या ना, म्हारी इज्जत के ढेगरे हो जाएंगे। बेबे, इब तै मन्ने सुहावे ना एक मिनट भी। के करूं? छोरा भी चाल गया। माँ, न्यू क्यूकर, क्यां की सोच में बैठी है? चाह बना लाऊं? तेरे हाथ की चाह पीऊंगी मैं? क्यों? तू मेरी सोच दूर करेगी? ए माँ, न्यू क्यां तै बोली, मेरे हाथां में के हो ग्या? तेरे खून के हाथ भरे हैं। आई माँ, देखिए, कित हैं खून के, मेरे तो साफ सैं। ओहो काले भीतर आली, मन्नै पागल मतना बनावै। तू इतनी धरती तै तले सै अर इतनी ऊपर सै, मन्नै सारा बेरा लाग लिया तेरा। ठीक है? माँ, जब न्यू तो बता दे, के गलती होगी? न्यूए तो आज तेरा बेटा बोल रहा था उखड़्या उखड़्या। अर इब तू। ना तो तेरे बाप ने भेद पाड़्या अर ना तेरी माँ ने बताई, अर जै इस बात का मन्ने पहले बेरा पाट जाता। अपणा के नाम है, तू के जोड़ की सै मेरे छोरे की? माँ, जब के बात होई, बात बता दे, इब तो मेरे भी लड़ गई, इसी के बात होगी? मैं तो बिचोले नै भका दी, इतनी गुणी अर इतना न्यू, इतना न्यू। अर न्यू ना बताई, म्हारी या खूंटे भी इतने खोद रही सै। माँ, जब मेरे में कमी पा जा ना अर तू जो सजा देगी ना, वो मंजूर है, पर तू ये बात बता दे, के है? आई कमी, कमी सै, तू बुढ़िया नै मार कै आ री अपने घरां, कुंवारी नै मार दिया था, इब तो तू के बेरा के कर देगी। बुढ़िया नै? आई माँ, मैं क्यों मारूं थी बुढ़िया नै? कुण कह है रे? कुण कह है? कुण कह सके था? घर का भेदी, वो बता सके है। घर का भेदी तो माँ, न्यू तो मेरी भाभी आ रही है, उसने बताई है? वा तो इसे काम कोन्या करे। अर के तेरा बाप करे था? पहले ए बता देते तो मन्नै के ओळे लाग रे थे मेरे। माँ, मेरे में इतनी भी फी लिकड़ जा ना, तो तेरा जूत अर मेरा सिर, अर मैं बूझूं हूँ उसने। ठीक सै? बूझ ले, हमने तो तू राखणी ना इब। आ री नणद, सही हो ग्या, तू आगी, ना मन्ने आणा पड़े। दूध में पत्ती गेर ल्या ना, सिर दुखण लाग्या मेरा तो फोन यूज करते करते। दूध में पत्ती के सै, शिकंजी प्याऊंगी तन्ने। के हो ग्या, न्यू क्यां तै बोले है? तू तो भाभी, तेरी शर्म कती गई। तन्ने मेरा घर उजाड़ते शर्म कोनी आई? कित तेरा घर उजाड़ दिया मन्ने, के कर दिया? अच्छा, घर ना उजाड़्या? कर्या के मन्नै, न्यू बता दे, ठीक है, सीधी बात कर्या कर, मन्नै घुमा मतना। घुमाऊं क्यों ना? तन्ने मेरे घर का नाश कर दिया। के बोली तू मेरी सासू आगे? के बोली? उसने नाम तो कोनी लिया, पर मन्ने न्यू बेरा है, घर का भेदी लंका ढावे, और कोई ना है। इतनी मैं पागल कोनी, मेरी सासू के इशारे समझ गई, किस बाबत के कह है वा। न्यू बता दे। मैं पाछे के कर कै आ री हूँ? बूढ़ी नै मार कै आ री हूँ मैं? किसने कही या बात? मन्नै के बेरा, मन्नै तो ना बताई या बात। तू तो बहुत सूधी। पर मन्ने नहीं बेरा के कर कै आ री, मन्ने तो बताई नहीं। कोए तो न्यू सोच्या करे, अच्छी शिक्षा दिया करे, अक नणद घर बसाइये, म्हारी इज्जत की ख्याल राखिये, अर तू मेरे घर में, न्यूए तो आज वो इतना उखड़्या उखड़्या बोल्या था, न्यूए मेरी सासू। तेरे लक्षण इसे होंगे, ठीक है, मन्ने कुछ ना कही। तू अपना ढंग सर राख्या कर। मन्ने ना तो कोए म्हारे गांव में बस कह सकता, ना कोए आड़े, ये तेरे आए पाछे पाड़ लागे म्हारे घर में, ठीक सै? अच्छा, मेरे आए पाछे हो गया यो काम? हाँ। तेरे आए पीछे। न्यू बता, तू कहणा के चाह रही है? मैं न्यू कहना चाहूँ, तू न्यू बता दे, पाछे मैं किसका के नाश कर आई, किस बूढ़ी नै मार आई मैं? मन्ने के बेरा तू के कर कै आ री है? न्यू बता, मेरे सिर हो री। नहीं कर्या तन्ने? नहीं। मन्ने किसी का कुछ नहीं कर्या, मन्ने तो तेरी बड़ाई और करी थी। अच्छा। हाँ, अर यो भी गुनाह है तो बड़ाई भी करण की टाल हो जा। इसी है ना, तो तू मेरे भाई का नेम ठा जा। इसमें भाई का नेम कित तै आग्या? साची है तै नेम ठा जा, अक मन्नै नहीं कही या बात। साच्चा चाहे झूठा, मैं नेम नहीं ठाया करती। अर ठा लेगी, ठीक है, साची बता दे, ना देख ले, भाई धोरे इब्बे फोन कर कै इब बुलाऊं। माँ! अपणी सासू नै क्यों बुलावे है? बुलाऊं क्यों ना, इब तो पाणी का पाणी अर दूध का दूध होकर रहेगा इब तै, ठीक है। न्यू कहे माँ, मन्नै ना कही। हाय, इका केस नहीं चालता। मौसी, मन्ने कित कही या बात? न्यू बता। पकड़ ले देखां, या मुंह पका कै नाट्टे है, म्हारे घर में म्हारा ए नाश करे है। माँ, मन्ने के बेरा था या इसी है। अच्छी, ऐसा करे तो इका गदा गद छोक दो, समझ गई? रुक जा, गलती ना तेरी माँ की सै, तन्ने अपनी माँ गैती कदे न्यू कही है, अक बहू नै सुथरी ढाल राख्या कर? मेरे गेलां इतने एड्डे टेढ्ढे लावे वा, ठीक सै, अर सारी हाण मेरी बेटी न्यू करे, मेरी बेटी न्यू करे। जब मन्ने सोची, इसकी छोरी का नाश करवा कै आणा सै। सुन, ठीक है? तू इसी थी तब उसने इसी करी, ना तो मेरी सासू मेरी गेल ना करती। ए, ये बात मेरे तै बता देती, तेरी सासू नै मैं जाकर समझा आती। मौसी, न्यू बता कितना कर ले वा, मेरी गेल ऊपर तली है, बिना डटती कोनी रे, कदे के कमी आती? ये के कित करे है वा? अर मैं किसी डटूं हूँ ड़ै? फिर बताती तो होगी। कहीं मैं जाऊँ तो ना लियो ना, कड़े टाइम और है। मैं तो बताती होगी ना। ना, मेरे आगे कुछ नहीं बताती वा, ठीक सै ना। माँ के गा बेटी में नहीं काढ़ने चाहिए, सुन ली बात। अर बेटी छोटी बात ना थी, इसका नाश कर दे। अरे, हमारे तुम्हारा नाश करवा। बोलन जल्दी में छोड़िए, मैं जाऊँ सूं कैसा। ए माँ, कोई पकड़। बैठ जा, मेरी तलाक करे। ए मौसी, चप्पल, चप्पल। आजा मेरी भाभी, सैंडल पहना। मोगरा, मोगरा ले रही है मौसी तै। आजा माँ, तन्ने तो सैंडल पहना होगी। आजा, मेरी तलाक करे। फिर पर तो नहीं छोड़ांगे। आजा। ए माँ, फिर उसके आगे जेरी काट दूंगी मैं तै। मेरे घर का नाश करा दिया। ए हिम्मत कर लेगी वा? उसकी के हिम्मत है? ऑटो डिपल में लावा वा घर में बड़ता है। ए माँ, मन्ने तो सोची भी ना थी कि मेरी भाभी यो काम कर देगी। ए बेटी, बात तो कती ना जाची थी, सगी भाभी होकर नै इतने बड़े बड़े झूठ है। ए बेटी, नाश हो जाता थारे तो घर का। मन्ने तो अपना बेटा भी समझाना मुश्किल हो जाएगा। न्यू कहगा, माँ लुगाइयां की बात में आगी तू। मन्ने तो उसतै भी डर लागे बेटी, मन्ने तो सारी बात बता दी अपने बेटे तै। कोए बात ना माँ, तू समझावेगी ना, वो समझ जागा। अर मन्ने तो आपणी माँ की सोच है, बता वा क्यूकर दिन काटती होगी गेल्यां। सही कह सै बेटी, उस लुगाई का तो इसने जीणा हराम कर राख्या होगा। ए माँ। ये चोखा, तन्ने इसके पैड़े ना लिए बेटी। ना माँ, मैं क्यों लूँ थी? कल हो जाएगी। आजा, मैं चाह बनाऊंगी।